Meghalaya ka la mad shibun ki jingeh ha kine ki khyndiat snem kiba la dep. La ka long ha ka jingshah siat pynïap ïa i Bah Cheristerfield Thangkhiew iba long ruh i nongïalam jong ka HNLC ha ka 13 tarik u August 2021. Bad ka jingshah siat pynïap jong ki san ngut ki mynsiem kiba lui lui kata kaba jia ha Mukroh ha u snem 2022. Hato ka sorkar ka don ei ei ban kren shaphang kane? Lada ki lah ban leh ei ei halor kane ka jingbym leh hok. To ngin ïakren shaphang kane mynta. An·ching gimikan Citizenship Amendment Act-ko jegala aro NPP-rangba jechakgen inen ku·rachakachim. Indiba gimikan ultasa ong·skajok. Jensalo Garo Hills-ni NPP-ni MP CAA-ko notice-o ra·gatchina vote-ko on·aha. Ia indakanira cha·boka ong·jama? An·chingba cha·bokako man·jaengama? An·ching maidake Assam Meghalaya border-na soi ka·gipako gualna man·gen? Jeon Meghalaya sorkari a·doktangni a·ako Assamna watprake on·a. Indakpile hajal manderangni mol·molbee grapgenchimoba, me·chik aro bi·sarang sorkario dakpile grape mol·molbegenchimoba, bisong uarangni mol·molako grapako knachakahama? Knachakja, bisong knachakja. October jani 6 tariko an·chingni ritchani ritcha teacher-rang tear gas galdapako aro Meghalaya Police-ni jakchi doka satarangko man·aha. Indiba maini gimin? Maini gimin bisong an·tangtangni kamko man·pilna gita protest-ko ka·engachim, jekon bisong ia Meghalaya Government Lower Primary Contractual Teacher Association-ni gita man·a pragiparang ong·a. Bisong sak 800mang teacher-rangni janggi tangani bil aro cholrangko sasotaha. Badia a·songo indakgipako kakket bichal ine aganna man·gen? Jensalo ia dakbik neng·nikanirang a·doko ong·ahachim, an·ching minister-rangde Meghalayao namjabatgipa a·doko tarinasa somoiko on·skaha. Smart Meter Scheme, LAMP Scheme aro Rice Scheme iarangni gimin sawarang sakna ba neng·nikanirangko bang·bate man·aha. An·ching ramram songdonggipa manderang iarangni a·sel neng·nikanirangko chakna gita nangaha. Mija mangmang NPP-chi dilenggipa MDA sorkari crore 140-ni Meghalaya LAMP Scheme-o bak dongpanina matnanganiko man·paha. An·ching ia dakgiparangko ong·angkuna on·genma? 27 tarik u bnai February ha ka sngi nyngkong to ngin ïa vote na ka bynta ka jingkylla. Ia February kolgrik sni Sombar salo. Hai an·ching dingtanganina vote-ko on·na. Hai an·ching dingtanganina vote-ko on·na. To hai an·ching dingtangani vote-ko on·a.